Salmo 23. I Yafu i Pastor ku. I Yafu i Pastor ku, awan ngana tu awagak ku. Ta malawa nga kakaddattan, enna' nga pagibannagan. Ta malumamo ira nga danum, enna' nga irolwan. Iyawa na niyakan i bagu nga sikan, palakaran na' ta dalan na katunungan, ta kunna nitabba na niyakan. Maski pagano karibbattan i pallakarak ku, awan vuluvuga tu paganassingak ku. Ta egga ka nga mamuluvulu niyakan, Afu. I palu anna tagukug mu i kapalyagak ku. Megafu niyakan ay neparam mu i langan ta arubang na mangikabatu ira niyakan. Padulat tamma, ta kunna mekakua nga bisita, anna i tasita ay panapanwam mu tu mapia. Kakurugan na tu i pagallo mu anna piam niyakan, ta kagaggaw na pattole ay edda' nga vuluvulunan. Ay ta balem, Afu, i mananayun nga ek ku padyanan. Salmo 23.